Assalomu alaykum. Assalom. Buzug̃hd, cẽrang tiya? Jere teya? Yu pasashe ayoni bikhuibi. Dẽ maz̃h yemrang gap me di, buzug̃hd. E behurmati biaqli. Chiz k̃hati, chiz k̃hati? Asto di tawi, shkan tu so vandan. Yemrangi chũmat bezek kum jay reg̃hdi? Ragul kay reg̃hdi. Sabza jonu sabza, oromi jonu sabza. Kashashane parana. Sabza canu sabza, arami canu sabza. Sabza canu sabza, arami canu sabza. Ez mami sawnun kuy? Yem spo buzug̃hd kheshet bor mũt. Ne dishem, chizer? Sayish cum sola? E tu pẽrkerora, pẽrkeror tu. Khay, carem dishem ki sayish cum sola. Ti yem pisak chi sak cum sola? Ti yak chiz milica nasta? Ne, wuz milic nast, o, milica ce vede ki yan. Kati de no do niche diyet ki. E buch, tu kuy, tu kuy, me tu kuy ki sak, tu kuy? Wuz rahguzar. Rahguzar ce me khũvdũk, ce me tu nashti me. Yo sak yemrang gap ne me de mer alam royde. Kha, misol tar dezem ki wuz 35 sola. Yan chiz, yagon gap-o? E hayfi sav sinu sol. E jugi, boydu sav sinu sol, saginẽsh chũpti, sagin. Nem dishti, nem dishti, chizi k̃hati? K̃han ki 35 sola evit, g̃hash ginj baksh ne dishev. E maz̃het ghafch malolet kerti. Jan. Da jan. Kuchen ya kuchen. Gũl di, di, gũl, gũl di, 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 adam, adam. Di, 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 gẽrdan. Da g̃hash di, da g̃hash, da g̃hash, da wansh di. Milica, milica, e vrũt, wezi, shitev maz̃hi. Da g̃hash, da g̃hash di, da g̃hash di. Shkenda. Da gẽrdan, ya gẽrdan shkenda, da gẽrdan shkenda. Run, run. Dod, run, run, milica woz, run, dod pis. Ey, lay, lay, khayar dhay. Izone yawa dẽ z̃aqlayve haqliyund. Yawish k̃hũ tat gap g̃hish ne dhũren, ti gap g̃hish dhũren-a? Izone yawa. E, yawish k̃hũ tat, yawish k̃hũ tat rodnoy g̃hish ne dhũren, dishta. Lis, milica. O, wuz milica, yan chiz? Vindet ki maz̃hi khur rang chuktev? Vindem, khushruy vindem. Yan yordamet ne kerti? Yo tawba, niv tuhmat pẽ maz̃h diya? Jam charkh pẽtvari nashtem. Mẽ taw carem shukh shak mast virang tka drẽn bẽnetk. Ti rangum nizay carũng dẽ z̃aqlayvẽn haqliyund. Tu chizer, tũsh k̃ha aftoriteti ti pasa? K̃hũ tat nan gapi g̃hish ne dhũren, tawi g̃hish dhũren-a? Dishta. Chizer yan yordamet mar ne kerti? Ey, ajoyib khalget. Yem jay z̃hũ territoriya nast. Yem jay dẽ digar khalgẽn. Z̃hũ territoriya u cavde kẽntranak. Dishta.